Ley kri komarkakwe ükaninte, tikani ley kri Constitución bätä ngwane ükaninte ni kräke. Tä tikani krörö, drekwa drekwa rükarekä kä nikwete, rabare gare gobran nikwe yei. Caciquetre, ni näin kädeke ji ngwianka ja käne, yekwetre rükare gare, yekwetre ükaretetre. Batare bobtatre kri, bule kwatun ne, gobran kri Panamakwe, tätre kise krien, tätre kise kriai jändrän nikwete, ñaka ni raba mada bati, jändrän ye ñainkä yete. Köbö niri, mrö niri, komarka rabare nikwe kräke, onchandre ane ni bräntre kräke, ni ñaka raba ribiekä bobta krikri yeye. Abrakätre, kukwe nikwe, ley nikwe, ñö nikwe, kri nikwe, mren nikwe, üma nikwe, dobro nikwe, ane drekwa tä kä nikwe yete, tä tikani ley komarkakwe yete, yebro nikwe, ane tä ni kisete. Ñaka ja ngökana, ari ja mike ütiäte, ari ja kana täte, biti nikwe niaratre kai täte. Komarka yebro nikwe, ari niere bobtatre bule kwatun yei, kise diablukwe ye denkä jändrän nikwe yete, toro dobe. Olo mike kräbe, okwä ngeinte, ley Kongresokwe nikwe yebro ñaka ni itibekwe. Artículo 87, tä tikani merebe krörö. Kongreso yebro ni, yebro oncha nikwe, yebro sindicato nikwe, drekwa kiakia, jändrän kwin kädrie näin ni kräke, tä ketani Ngöbö kiri, ye Kongreso tikä. Krauto tä tikani Naciones Unidas täräi bätä. Jändrän nikwe, kukwe nikwe, mrö nikwe, drekwa nikwe, ye ni ngäbekwe kädriere ane ükarete ji dokwä krikri nikwebe, gobran kri juta kri nete ye ñaka raba ja kete, ni raba ja käbaire gore gore, nitre tä Kongreso ribare yebe, akwa tätre jändrän nuainne gore gore ngwane, rabare kukwe ye ngwena ja käne, akwa tätre jändrän ükaite metre Kongresobe ngwane, raba näin Kongreso kri kukwäre, jändrän metre kädriere, ane Kongreso mike ütiäte ane kain täte. Olo mike kräbe ane okwä ngeite nitre, ari krare ley nikwe ane Pachamama nikwe biti. Nebro kukwe juanta mun kräke, ji dokwä kri Kongresokwe, Profesor Pedro Nola Flores, ane roro kwata kri Liborio Miranda, Mironomo Kronomo, Congreso Ngäbe Buglé Campesino, ane kukwe ngwiankatre Mama Tata. Ohimo, yoko, uka.